आकाशवाणी। खबरां श्रुति खजूरिया कोला। पैह्ले खास-खास खबरां। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें आखेआ जे सैलसफा दे विकास कन्नै नां छड़ा विरासत गी बढ़ावा थ्होंदा ऐ, सगुआं नौजवानें लेई रोजगार दे मौके बी पैदा होंदे न। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें मुल्ख भरै दे बक्ख-बक्ख रेलवे स्टेशनें पर 18 प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रें दी शुरुआत कीती। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ होरें वियतनाम दी नेशनल अकादमी ऑफ पॉलिटिक्स दे अध्यक्ष डाक्टर गुएन युआन थांग हुंदे कन्नै मलाटी कीती ते रणनीतिक सांझेदारी गी मजबूत करने बारै चर्चा कीती। पंचायती राज मंत्रालय वित्त आयोग दे इक दिन दे सम्मेलन दा आयोजन करोग ते नीति आयोग दे मेंबर डाक्टर वी.के. पॉल होर 43में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले दा कल उद्घाटन करङन। खबरां तफसील कन्नै। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें आखेआ जे सैलसफा दे विकास कन्नै नां छड़ा विरासत गी बढ़ावा थ्होंदा ऐ, सगुआं नौजवानें लेई रोजगार दे केई सारे मौके बी पैदा होंदे न। केंद्र शासित प्रदेश दादरा नागर हवेली ते दमन ते दीव दे त्रʼऊं दिनें दे दौरे दौरान उʼनें अज्ज स्पोर्ट्स एरीना, झंडा चौक स्कूल दे गेम जोन चरण 2 सनें बक्ख-बक्ख विकास परियोजनाएं दा उद्घाटन कीता। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें इक जनसभा गी संबोधित करदे होई खेतर दे सैलसफा, शिक्षा ते औद्योगिक विकास च दमन दीव ते दादरा नागर हवेली प्रशासन दे जतनें दी सराहना कीती। राष्ट्रपति होरें विकसित भारत दे लक्ष्य गी हासल करने लेई ग्राएं दे विकास पर जोर दित्ता। उʼनें आदिवासी समुदाय दे कल्याण लेई केंद्र सरकार दी वचनबद्धता गी फ्ही दोहराया। एह्दे थमां पैह्ले राष्ट्रपति होरें सिलवासा च नमो मेडिकल एजुकेशन ते रिसर्च इंस्टीट्यूट दा दौरा बी कीता। उंʼदा दीव च आईएनएस खुकरी मेमोरियल दा दौरा करने दा बी कार्यक्रम ऐ। साढ़े संवाददाता ने जानकारी दित्ती ऐ जे झंडा स्कूल एजुकेशन हब दा निर्माण 76 करोड़ रपेऽ दी लागत कन्नै कीता जा करदा ऐ। एह् कोई 12,000 विद्यार्थियें लेई अज्जै-कल्लै दियें सुविधाएं कन्नै लैस ऐ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें अज्ज मुल्ख भरै दी बक्ख-बक्ख रेलवे स्टेशनें पर 18 प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रें दी शुरुआत कीती ऐ। उʼनें बिहार दे दरभंगा थमां वीडियो कांफ्रेंसिंग राहें 12,000 करोड़ रपेऽ कोला मती दी होरनें विकास परियोजनाएं दा उद्घाटन कीता। एह् जन औषधि केंद्र यात्रुएं लेई रेलवे स्टेशनें पर सस्ती दवाएं दी उपलब्धता गी यकीनी बनाङन। इस मौके पर प्रधानमंत्री होरें आखेआ जे सरकार मुल्खै च सेह्त सरबंधी ढांचे गी मजबूत करने लेई पूरे-पराते नजरिये कन्नै कम्म कराʼरदी ऐ। उʼनें आखेआ जे सरकार दा ध्यान लोकें गी किफायती ते मुफ्त सेह्त सेवाएं ते दवाइयां उपलब्ध करोआने पर ऐ। प्रधानमंत्री होरें आखेआ जे अगले पंज बʼरें च 75,000 नमियें मेडिकल सीटें गी जोड़ेआ जाग। उʼनें आखेआ जे आर्थिक तौर पर कमजोर तबके लेई देसै च 1,50,000 शा मते आयुष्मान आरोग्य मंदिर खोले गेदे न। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशु पालन ते डेयरी मंत्री राजीव रंजन सिंह होरें ईटानगर च केंद्र सरकार दी बक्ख-बक्ख योजनाएं दी समीक्षा कीती। समीक्षा बैठक मगरा मीडिया कन्नै गल्ल करदे होई सिंह होरें आखेआ जे पिछले 10 बʼरें च मुल्ख च मच्छली उत्पादन च बड़ा मता बाद्धा होआ ऐ। उʼनें आखेआ जे 2014 च मच्छली उत्पादन 96 लक्ख टन हा, जेह्ड़ा अज्ज 176 लक्ख टन ऐ। सिंह होरें आखेआ जे अरुणाचल प्रदेश च मच्छली पालन आह्ले सैक्टर च बड़ी मती समर्थ मौजूद ऐ। प्रधानमंत्री ते भाजपा दे वरिष्ठ नेता नरेंद्र मोदी होरें विपक्षी दलें पर झारखंड दी पन्छान बदलने दी साजिश करने दा आरोप लाया ऐ। देवघर जिले दी सारठ विधानसभा दे रंगा सिरसा मैदान च जनसभा गी संबोधित करदे होई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें आखेआ जे घुसपैठियें करी केई सारे इलाकें च संथाल जनजाति दी आबादी च खासी कमी आई ऐ। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सनाया ऐ जे कार्यपालिका व्यक्तियें दी संपत्ति गी त्रोड़ियै उंʼदे अपराध दा निर्धारण करने च न्यायपालिका दे तौर पर कम्म नेईं करी सकदी। आरोपी व्यक्ति खलाफ बुलडोजर कार्रवाई गी चुनौती देने आह्ली याचिका पर महत्वपूर्ण फैसले च न्यायपालिका ने आखेआ जे उचित प्राधिकार बगैर कुसै बी दी संपत्ति घटाना मनमाना समझेआ जाग। शीर्ष अदालतै लोकतांत्रिक शासन दी नींह् दे तौर पर कानून दे शासन पर जोर दिंदे होई आखेआ जे कुसै बी आरोपी दे अपराध गी परिकल्पित नेईं कीता जाई सकदा। भारतीय जनता पार्टी ने बुलडोजर कार्रवाई पर सुप्रीम कोर्ट दे फैसले दा स्वागत करदे होई आखेआ ऐ जे एह् निर्देश इक राज्य आस्तै नेईं, सगुआं समूलचे मुल्खै आस्तै न। पार्टी प्रवक्ता संबित पात्रा होरें नमीं दिल्ली च संवाददाताएं दे सुआलें दा परता दिंदे होई आखेआ जे भारत च कानून दा शासन ऐ ते नियमें ते संविधान मूजब कार्रवाई कीती जंदी ऐ। उʼनें आखेआ जे अपराधियें दे मनै च डर ते आम लोकें दे मनै च शांति होना मुल्ख लेई खरी गल्ल ऐ। तोआंह् कांग्रेस ने शीर्ष अदालत दे फैसले दा स्वागत कीता ऐ। पार्टी सांसद रंजीत रंजन होरें नमीं दिल्ली च संवाददाताएं कन्नै गल्ल करदे होई आखेआ जे उंʼदी पार्टी बुलडोजर कार्रवाई दा विरोध करदी रेही ऐ। उʼनें दोश लाया जे इस फैसले कन्नै बुलडोजर कार्रवाई दी खारिज करने आह्ली भाजपा गी बेनकाब करी दित्ता ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ होरें अज्ज नमीं दिल्ली च वियतनाम दी कम्युनिस्ट पार्टी दे ब्यूरो सदस्य ते हो ची मिन नेशनल अकादमी ऑफ पॉलिटिक्स दे अध्यक्ष डाक्टर युएन थांग हुंदे कन्नै मलाटी कीती। बैठक दौरान भारत ते वियतनाम बश्कार व्यापक रणनीति सांझेदारी गी होर मजबूत करने आस्तै उभरदी प्रौद्योगिकियें दी भूमिका सने आपसी हितें दे बक्ख-बक्ख मुद्दें पर बी चर्चा होई। विदेश मंत्री डाक्टर एस. जयशंकर होरें पच्छम एशिया दी स्थिति, खास तौर पर गाजा च चला करदे संघर्ष पर डूंह्गी चिंता जाहिर कीती। उʼनें भारत दे नजरिये दा जिक्र करदे होई आक्खेआ जे सुसंगत ते संविधानिक रेहा ऐ। उʼनें आक्खेआ जे भारत ते सऊदी अरब केई सारे खेतर, जियां रक्षा ते सुरक्षा आह्ले खेतर च साथ सहयोग कन्नै कम्म करा करदे न। उʼनें भारत-सऊदी अरब रणनीतिक सांझेदारी परिषद दी रणनीतिक, सुरक्षा ते समाजिक ते सांस्कृतिक समिति दी सह-अध्यक्षता कीती। सऊदी अरब दे विदेश मंत्री प्रिंस फैसल बिन फरहान अल सऊद होरें आक्खेआ जे भारत कन्नै सरबंध सहयोग ते आपसी सम्मान दी लम्मी अवधि आह्ली नींह् पर बने दे न। उʼनें आक्खेआ जे सऊदी अरब अंतर्राष्ट्रीय शांति, सुरक्षा ते आर्थिक विकास यकीनी करने आस्तै बक्ख-बक्ख मुद्दें पर अपनी स्थिति गी अग्गै बधाना जारी रक्खङन। सऊदी विदेश मंत्री 2 दिन दी भारत यात्रा पर कल दिल्ली पुज्जे हे। साढ़े संवाददाता ने दस्सेआ जे भारत ते सऊदी अरब बश्कार शांतिपूर्ण ते दोस्ताना सरबंध न। भारत सऊदी अरब दा दूआ सभनें थमां बड्डा व्यापार भ्याल ऐ, जिसलै कि सऊदी अरब भारत दा चौथा सभनें थमां बड्डा व्यापारिक भ्याल ऐ। पिछले माली बʼरे च दपक्खी व्यापार 52.76 अरब डालर दा हा। महाराष्ट्र च विधानसभा चुनां दा प्रचार तेजी फगड़ा करदा ऐ ते बक्ख-बक्ख राजनीतिक दलें दे नेता मतदाताएं गी अपनी भेठा करने आस्तै राज्य दे बक्ख-बक्ख हिस्सें च प्रचार कराʼरदे न। केंद्रीय मंत्री ते भारतीय जनता पार्टी दे वरिष्ठ नेता अमित शाह होरें धुले जिले दे सिंदखेड़ा च इक रैली गी संबोधित करदे होई आक्खेआ जे हरियाणा दी महायुति महाराष्ट्र च सत्ता च बापसी करोग। उʼनें मुक्खमंत्री माझी लड़की बहिन योजना दा विरोध करने आस्तै राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एसपी दी सांसद सुप्रिया सुले ते महाविकास अघाड़ी दे होरनें नेताएं दी आलोचना कीती। भारतीय जनता पार्टी दे अध्यक्ष जे.पी. नड्डा, पीयूष गोयल, उप मुक्खमंत्री देवेंद्र फडणवीस ते उत्तर प्रदेश दे मुक्खमंत्री योगी आदित्यनाथ होर बी प्रचार-प्रसार कराʼरदे न। एनसीपी एसपी नेता शरद पवार होरें प्रधानमंत्री हुंदी हाल दी इक रिपोर्ट च महाराष्ट्र दा रैंक हेठ औने पर महायुति सरकार दी निंदेआ कीती। हरियाणा विधानसभा दा 15मां सत्र अज्जै थमां राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय हुंदे संबोधन कन्नै शुरू होआ। सत्र गी संबोधित करदे होई राज्यपाल होरें आक्खेआ जे हरियाणा च विकास दा अनुकूल म्हौल ऐ। एह् यकीनी करना सभनें सदस्यें दी जिम्मेदारी ऐ जे इस समें दा बद्धोबद्ध लाह् राज्य ते ओह्दी जनता गी हासल होई सकै। दत्तात्रेय होरें आक्खेआ जे इʼनें चुनाएं च राज्य सरकार गी ऐतिहासिक ते निर्णायक जनादेश थ्होआ ऐ। एह् जनादेश सरकार दी मौजूदा नीतियें ते कार्यक्रमें च राज्य दी जनता दे विश्वास ते निष्ठा दी अभिव्यक्ति ऐ। उʼनें आक्खेआ जे पिछले 10 बʼरें च राज्य सरकार ने क्षेत्रवाद ते परिवारवाद दी लौह्की सोच थमां उप्पर उट्ठियै सभनें दे विकास लेई कम्म कीता ऐ। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण ने कोचिंग संस्थानें आसेआ गलत ते झूठे विज्ञापनें पर रोकथाम आस्तै दिशा-निर्देश जारी कीते न। इसदे तैह्त सभनें कोचिंग संस्थानें गी अपने छात्रें दे पाठ्यक्रमें बारै च प्रासंगिक जानकारी देने लेई आखेआ गेआ ऐ, जेह्दे कन्नै मेदवार ते उंʼदे अभिभावकें गी गुमराह् होने थमां बचाया जाई सकोग। उपभोक्ता मामले दी सचिव निधि खरे होरें बक्ख-बक्ख कोचिंग संस्थानें दे गलत ते झूठे विज्ञापनें दी रोकथाम आस्तै नमीं दिल्ली च एह् दिशा-निर्देश जारी कीते। अरुणाचल साहित्य महोत्सव दा छेमां संस्करण अज्ज ईटानगर च शुरू होआ। त्रै दिनें दे इस कार्यक्रम दा उद्घाटन राज्यपाल के.टी. पटनायक होरें कीता। इस मौके पर राज्य दे गृह मंत्री ते केई साहित्यिक हस्तियां ते मन्ने-परमन्ने दे लोक उत्थे मौजूद हे। भारतीय नौसेना 21 शा 22 नवंबर तगर तटीय रक्षा अभ्यास सी विजिल 24 दा चौथा संस्करण आयोजित करग। 2 दिन दा अभ्यास भौगोलिक पुज्ज ते हिस्सेदारी दे स्हाबै च एह् म्हत्तवै आह्ला होग, जेह्दे च छे मंत्रालय, 21 संगठन ते एजेंसियां शामिल होंगन। एह् अभ्यास बंदरगाहें, तेल रिगें, सिंगल प्वाइंट, केबल लैंडिंग प्वाइंट, तटीय आबादी सने म्हत्तवपूर्ण तटीय बुनियादी ढांचे दी सुरक्षा गी मजबूत करने पर केंद्रित होंगन। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। पंचायती राज मंत्रालय कल नमीं दिल्ली च वित्त आयोग दे इक दिन दे सम्मेलन दा आयोजन करोग। सम्मेलन दा आयोजन 16में माली आयोग दे अध्यक्ष डाक्टर अरविंद पनगढ़िया हुंदी अगुवाई च कीता जाग। इस सम्मेलन दा मकसद ग्रामीण मकामी निकायें आस्तै पैसे दी असरदार ढंगै च बंड च राज्य वित्त आयोग दी भूमिका पर चर्चा करना ते इसदे च बाद्धे आस्तै प्रमुख सरबंधी धड़ें गी किट्ठे आह्नना ऐ। नीति आयोग दे सदस्य डाक्टर वी के पॉल होर कल नमीं दिल्ली दे भारत मंडपम च 43में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले 2024 च सेह्त ते परिवार कल्याण मंत्रालय दे सेह्त मंडपम दा उद्घाटन करङन। एह् मंडपम 19 कार्यक्रम प्रभागें दे राहें मंत्रालय दी प्रमुख उपलब्धियें गी प्रदर्शित करोग। इसदे च एचआईवी, मधुमेह, बीपी ते होर दूइयें गैर संचारी बमारियें आस्तै इंटरैक्टिव स्क्रीनिंग ते परामर्श सत्र बी शामल होङन। इसदे अलावा मंडप च दर्शकें आस्तै लोड़चदे सेह्त सनेह् दिंदे होई हर रोज नुक्कड़ नाटक, प्रतियोगिता ते खेढ आयोजन होङन। जम्मू कश्मीर दे दक्खनी कश्मीर दे कुलगाम जिʼले च यारीपोरा दे बाड़ीमार्ग इलाके च अज्ज सुरक्षाबलें ते आतंकवादियें बश्कार टाकरा होआ। अधिकारियें मूजब इलाके च आतंकवादियें दी मौजूदगी बारै इक पक्की सूह् थ्होने परैंत सुरक्षाबलें उत्थें घेराबंदी ते तपाशी अभियान चलाया। सुरक्षाबलें दे जवान जिʼयां गै संदिग्ध थाह्र कश पुज्जे तां उत्थें छप्पे दे आतंकवादियें उंʼदे पर गोलीबारी कीती, जेह्दा सुरक्षाबलें आसेआ बनकदा परता दित्ता गेआ ते टाकरा भखी पेआ। मन्नेआ जा करदा ऐ जे इलाके च हिजबुल मुजाहिदीन गुट दे दो थमां त्रै आतंकवादियें गी सुरक्षाबलें अपने घेरे च लैते दा ऐ। उʼआं, इस बारै होर ब्यौरे गी अजें बलगेआ जा करदा ऐ। जम्मू कश्मीर च इसलै करीबन 119 आतंकवादी सरगर्म न। प्रमुख तौर पर पाकिस्तानी आतंकवादियें दे मुकाबले च मकामी आतंकवादियें दी गिनतरी खरी घट्ट ऐ। राष्ट्रीय खबरें आह्ली इक पत्रिका नै खुफिया जानकारी दे हवाले नै दस्सेआ ऐ जे पीर पंचाल दे उत्तरी रेंज च 79 आतंकवादी सरगर्म न, जिंʼदे च 61 विदेशी न ते 18 मुकामी। इसदे अलावा पीर पंचाल दे दक्खनी रेंज च सरगर्म आतंकवादियें दी तादाद 40 ऐ, जिंʼदे च 34 विदेशी न ते 6 मकामी। मकामी सतह पर आतंकवादियें दी भर्ती च कमी दे चलदे पाकिस्तान आसेआ जम्मू कश्मीर च आतंकवादियें दी घुसपैठ करोआई जंदी ऐ ते इस करियै विदेशी आतंकवादियें च मते सारे पाकिस्तानी न। प्रदेश च इस बʼरे करीबन 25 आतंकवादी घटनां होइयां, जिंʼदे च 24 फौजी शहीद होए, जिसलै कि पिछले बʼरे 25 आतंकवादी घटनाएं च 27 जवान शहीद होए हे। सुरक्षाबलें इस बʼरे 61 आतंकवादियें दा सफाया कीता ऐ, जिंʼदे चा 21 पाकिस्तानी हे। इस बʼरे जम्मू खित्ते च केई आतंकवादी वारदातां होइयां न ते केई आतंकवादियें दा सफाया बी कीता गेआ ऐ। बीएसएफ जम्मू फ्रंटियर दे इंस्पैक्टर जनरल डी के बूरा होरें अज्ज आखेआ ऐ जे घुसपैठ दी हर इक कोशश गी नाकाम बनाने लेई सुरक्षा बल पूरी चाल्ली त्यार न ते कुसै बी चुनौती कन्नै निब्बड़ने लेई इक तगड़ी सुरक्षा प्रणाली अमल च आह्नी गेई ऐ। आकाशवाणी जम्मू संवाददाता मूजब आईजी बूरा होरें आखेआ जे जेकर आतंकवादी कुसै चाल्ली घुसपैठ करी बी लैंदे न, तां बन्ने कश गै उंʼदे सफाए दी पूरी-पूरी व्यवस्था रक्खी गेदी ऐ। बूरा होरें बीएसएफ दी पच्छमी कमान दे एडीजी सतीश एस खंडारे हुंदे कन्नै राजौरी च मौजूद हे, जित्थें उʼनें मुकामी विद्यार्थियें दे इक समूह गी 10 दिनें दे भारत दर्शन दे दौरे पर रवाना कीता। आईजी बूरा होरें आखेआ जे पाकिस्तान म्हेशां गै आतंकवादियें दी घुसपैठ करोआने दी कोशश च रौंह्दा ऐ, पर बन्ने पर सुरक्षा तंत्र बड़ा मजबूत ऐ ते घुसपैठ दी कुसै बी कोशश गी कामयाब नेईं होन दित्ता जाग। उʼनें आखेआ जे बन्ने पर साढ़े बल पूरी चाल्ली मुस्तैद न ते कुसै बी चुनौती दा मुकाबला करने च पूरी चाल्ली सक्षम न। मेजर जनरल कौशिक मुखर्जी होरें सामरिक महत्व आह्ली एस ऑफ स्पेड डिवीजन दे जनरल ऑफिसर कमांडिंग दा कार्यभार अज्ज सांभी लैता ऐ। पुंछ ते राजौरी जिʼले च कब्जा रेखा दी राखी दी जिम्मेदारी एस ऑफ स्पेड डिवीजन पर ऐ। आकाशवाणी जम्मू संवाददाता दी रिपोर्ट मूजब मेजर जनरल मुखर्जी होरें मेजर जनरल गौरव ऋषि हुंदे थमां एह् जिम्मेदारी हासल कीती ऐ। एस ऑफ स्पेड डिवीजन गी 25 इन्फेंट्री डिवीजन बी आखेआ जंदा ऐ ते एह्दा हैडक्वार्टर राजौरी कस्बे च ऐ। अपना कम्मकाज सांभने परैंत मेजर जनरल मुखर्जी होरें डिवीजन दे सभनें अधिकारियें ते जवानें गी आखेआ जे ओह् फौजी कार्रवाइयें लेई म्हेशां गै त्यार रौह्न। बीएसएफ दी पच्छमी कमान दे एडिशनल डायरेक्टर जनरल सतीश एस खंडारे होरें जम्मू च पाकिस्तान कन्नै लगदी अंतर्राष्ट्रीय बन्ने कश सुरक्षा हालात दा जायजा लैता। आकाशवाणी जम्मू संवाददाता मूजब इस मौके पर फील्ड कमांडरें उʼनेंगी फौजी कार्रवाइयें सरबंधी बक्ख-बक्ख पहलुएं बारै जानकारी दित्ती। अखीर च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें आखेआ जे सैलसफा दे विकास कन्नै नां छड़ा विरासत गी बढ़ावा थ्होंदा ऐ, सगुआं नौजवानें लेई रोजगार दे मौके बी पैदा होंदे न। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें मुल्ख भरै दे बक्ख-बक्ख रेलवे स्टेशनें पर 18 प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रें दी शुरुआत कीती। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ होरें वियतनाम दी नेशनल अकादमी ऑफ पॉलिटिक्स दे अध्यक्ष डाक्टर गुएन युआन थांग हुंदे कन्नै मलाटी कीती ते रणनीतिक सांझेदारी गी मजबूत करने पर चर्चा कीती। पंचायती राज मंत्रालय वित्त आयोग दे इक दिन दे सम्मेलन दा आयोजन करोग ते नीति आयोग दे मैंबर डाक्टर वी के पॉल होर 43में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले दा उद्घाटन करङन। एह्दे कन्नै गै खबरें दा बुलेटिन समाप्त होआ।